Avşam hayır olsun, kızlar hem çocuklar. Avşam hayır olsun. Avşam hayır olsun. Ne kadar gözäl kızlar, büün hem dä ne kadar girgin çocuklar toplanmış. Büün pek kalabalıkız. Bakın, kaç kişi olduk? 10 uşak toplandık. İki erdä dä ikişer, 14 uşak var büün bizimnän bir erdä. Uşaklar, açın kameralarınızı. Tanışalım sizinnän. Kısacık söleyin, kimsiniz? Nerelisiniz? Annaştık mı, uşaklar? Taa gelerlär uşaklarımız. Bakın, taa Katya da geldi. Avşam hayır olsun. Hayır olsun. İslää, uşaklar, gelin şindi başlayalım. Bän söleyecäm. Siz dä tanıdacenız kendinizi. Başlayalım. Viktoriya Biholdan. Viktoriya, tanıt kendini. Nerelisin, sölä. Hepsi susêr, biri lafeder, hepsi sesleer. Sora ona laf vereriz, o da lafeder. Sesleeriz şindi, tanışêrız. Hadi, Viktoriya Bihol. Benim adım Vika. Bän yaşêêrım Avdarma küüyündä. Bän giderim ikinci klasa. İkinci klasa. Bravo, Vika. Vika Lafet Gagauzçaya katıldı. Lafet Gagauzça üçä katıldı. Sora Vika Tatlı dil grupasına geler her kerä, bizim programalara katılêr. Dooru mu, Vika? Dooru. Avşam hayır olsun. Hayır olsun. İslää, Vikayı tanıdık. Vika avdarmalı, gözäl. Şindi bakalım, bakalım, neydi, işte, Valentina diil, Valentina anasının adı allelä. Uşakların adı Tanya, hem dä çocuun adı Momça. Vova. Nasıl? Volodya mı? Vova. Vova. Hadi tanıdın kendinizi. Bän Momça Tanya. Yaşêêrım Çeşmäküüyündä. Bravo. Giderim uşak başçasına. Saa ol, saa ol. Bravo. Pek dä gözäl lafedersin. Vova? Bän Momça Vladimir. 8 yaşındayım. Üürenerim ikinci B klasta. Bravo sana. Çeşmäküü Türkü liceyindä. Bravo sana, Volodya. Bravo, Vladimir. Ya sän türkü dä çalêrsın, allelä? Çalêrım. Bravo sana. Aferin sana. Bizdä iki türkücü oldu şansora. Biri Mariana, Ulyananın kızkardaşı Marianaydı mı? Angelina. Angelina. Bak, Angelina türkü çalêr bizdä. Hem dä kim çalêr? Vladimir Momça çalêr. İki türkücümüz oldu mu? Oldu. Hadi şindi bakêrız, taa kim var? Ekaterina Kojukar olmalı, mamusu. Ya uşacıı tanıyalım. Benim adım Deniz. Bän yaşêêrım Çeşmäküüyündä. Üürenerim ikinci B klasta. Bravo sana. Deniz mi senin adın, familiyan? Kojukar. Kojukar Deniz. Annadım. Peki, islää. Sän dä Ana dilim tatlı var mı, video yolladın mı? Yolladım. Bravo sana, bravo sana. Çok gözäl. İslää, tanıştık, sevindim. İkinci klastan çeşmeköylü taa bir çocuumuz var. Peki, islää. Şindi bakalım. Anasının adı Natalya İvanova. Kızçaazın adı ne soy? Ne soy senin? Benim adım Mola Alisa. Bän yaşêêrım Büküloz küüyündä. Alisa, sän kaç yaşındasın? Bana beş. Bän? Bän beş. Bän 5 yaşındayım. Taa pek lafetmää. Aferin sana, Alisa. Aferin sana. Ne kadar gözäl, tatlı kızsın sän. Aferin sana. 5 yaşında uşak başçasına gidersin, dooru mu? Üüredicinin adı ne soy? Üürenim Mariya Nikolaevna. Üürenim Mariya Nikolaevna. Ya bana sölä, sän kiminnän lafedersin evdä? Evdä gagauzça kiminnän lafedersin taa çok? Mamulan. Mamunnan lafedersin. Bravo mamuna. Senin malin, dädun var mı? Var. Onnarlan birliktä mi yaşêêrsınız? Birliktä. O zaman malin, dädun da saa olsun. Onnar da senin gagauzçana büük yardım ederlär olmalı, ölä mi? Senin kızkardaşın, kardaşın var mı, Alisa? Var. Ya annat, kim var sendä? Tanya, kızkardaşım. Kızkardaşın mı osa kakun mu? Kızkardaşım. Ha, kaç yaşında senin kızkardaşın? 1 yaşında. Kaç? 1 yaşında. Küçücük. Sän onu bakêrsın mı, yardım edersin mi anana? Bakêrım. Bravo, Alisa, bravo, Alisa. Şindi bakalım. Katya tanıtsın kendini. Katya bizim eski aktrisamız. Ana dilim tatlı bal grupasında Lafet gagauzçaya katıldı her kerä. Hadi, Katya, seni işidelim. Benim adım Katya. Bän yaşêêrım Çokmaydan küüyündä. Üürenerim ikinci klasta. Bravo, Katüşka. Katya her kerä katılêr bizim Tatlı dil grupamıza da her perşembä günü bizimnän birliktä olêr. İslää, Moskvadan kardaş Batüylan kızkardaşçık var. Te onnarı biz şindi göreriz. Moskvalı gagauzlarımız, Kılçık aylesi. Ya tanıdalım kendimizi. Arif, sän başla. Benim adım Arif. Kaç yaşındasın, Arif? 7, bän 7 yaşındayım. Bravo sana, Arif. Senin dişin, eni diş tä çıkêr halizdän. Eni dişin çıkêr, ölä mi? Bravo sana. Sän şkolaya gidersin mi, Arif? Giderim. İslää, sän özledin mi malini, dädunu, Gagauziyada özledin mi? Ne zaman geleceniz geeri musaafir buraya? Yaza. Yaza, saalık olsun, bekleriz. Kızçaaz, senin adın ne soy? Sevin. Ne gözäl adın var senin. Taa bir kerä sölä adını. Sevin. Sevin. Bakın, bu kızçaaz hep sevinsin deyni, onun adını Sevin koymuşlar. Ne kadar gözäl bir ad. Bravo, Sevin, sän kaç yaşındasın? 4. 4, Sevin, taa küçücük Sevin, 4 yaşında. Aferin, Sevin. Sevin, sän uşak başçasına mı gidersin, osa şkolaya mı? Uşak başçasına. Uşak başçasına gidersin. Sän kiminnän lafedersin ana dilindä, gagauz dilindä? Kiminnän lafedersin? Ariflän. Bravo Batüyä, bravo, Batü. Sän Batü mü deersin, osa Arif mi deersin? Arif. Arif deersin, islää. Sevin, anan, boban, onnarlan da gagauzça lafedersin, ölä mi? Uşak başçasında taa senin gibi lafedän var mı? Lafederlär mi gagauzça uşak başçanda senin? Uşak başçasında, sadiktä lafetmeerlär. Ama sän gözäl bir gagauz kızısın. Bravo, Sevin. Şindi Anna, anasının adı Anna, halizdän bir pelikli kızçaaz var burada, tanıyalım onu. Saa ol, Sevin hem Arif. Benim adım Anna. Bän üürenerim ikinci klasta. Bravo. Beşgöz küüyündä. Aha, sän kemençeci Annaysın mı? Ay, ne kadar gözäl çalêrsın sän. Hem piyano çalêr, hem kemençä çalêr. Bravo, bizim talantlı kızımız. Bravo. Saa ol. Kaçıncı klastasın, Anna? İkinci. İkinci klasta. Sän angı muzıka şkolasına gidersin? Çadır. Çadır muzıka şkolasına. Sän kiminnän gagauz dilindä lafedersin evdä? Mamunnan, bobanıylan. Bobaylan, mamuylan. İslää, şkolada sizin klasta gagauzça lafedän var mı? Var. Kim lafeder sizin klasta taa gagauz dilindä? Kiminnän lafedersin gagauz dilindä şkolada? Kaleraylan, Rebekkaylan. Annadım. İslää, Annuşka, bravo sana, pek gözäl çalêrsın kemençä, hem dä pianino mu, fortopiano mu, bän pek annamam yok, ama sän pek gözäl çalêrsın, bravo sana, bravo sana. Saa ol. İslää, bravo, pek sevindim seni tanımama. Her perşembä günü bu saatta toplanın, oturup lafedelim. Büün tanışêrız, ama başka günnär türlü işlär, gülmeli, gözäl şeylär yapêrız. Hadi bakalım, sora kimi taa göreriz burada? Ulyanaylan Angelina tanıtsınnar kendisini. Türkücü Angelina var burada. Hadi. Benim adım Angelina. Bän yaşêêrım Haydar küüyündä. Bän üürenerim üçüncü klastan. Bravo, Angelinaçka. Ulyana, sän kaç yaşındasın? Bän 6 yaşında. Bravo sana. Sän şkolaya mı gidersin? Uşak başçasında. Uşak başçasına gidersin. Bravo, Angelina. Angelina, sän kakunnan rusça mı lafedersin taa çok, osa gagauzça mı? Rusça. Rusça. Ama taa çok çalışêrız lafetmää hem dä bizim ana dilimizdä, ölä mi, Angelina? Ölä. Ölä. Çünkü bütün türkücülär, bütün aktörlar, muzıkacılar, hepsi lääzım bilsin lafetmää kendi ana dilimizdä. Dooru mu? Dooru. Dooru. Ona görä biz lafederiz ana dilimizdä. Angelina da, Ulyana da Tatlı dil klubuna gelerlär. Her perşembä günü onnarlan buluşêrız. İslää, sora bakalım, kim var. Bizdä taa yanımızda Demir var. Demir Çernioglu. Demirin kefi nasıl bakalım? Ani bakalım Demirä? Sıra uzadı, Demirin kefi düştü. Ne oldu Demirä? Demir, sän beni tanıdın mı? İlkin bana bak, sän beni tanıdın mı? Tanıdın mı? Sän iki gün öncä bizdäydin, Demir. Dündü mü? Onun morali bozuldu. Ne oldu? Morali bozuldu Demirin. Bir şey mi oldu? Ay, gülüdü. Neyi paylaşmadınız? Gücendi niyesä, ama annamêêrım. Aa. Çözämeerim, niye gücendi. Demir, bak, sana baaşışlar verecez. Ya gel bakayım, ne yapêrsın? Sän büün uşak başçasına gittin mi, Demir? Gel. Ha, gel, 2 sekunda gel şölä. Ha, gel, gel, gel. Şindi dur bir minut. Aha. Hadi Demir gelenä kadar biz bakalım, Natalya İvanovaylan lafettik, Ekaterina Kojukarlan lafettik, Annaylan lafettik, Viktoriyalan lafettik. Demir bekleer. Ulyanaylan lafettik. Ha, Demir geldi mi? Hadi Demir. Geldi, geldi. Hadi şindi annat, Demir. Sän kaç yaşında? Ani sölä. Hadi, hadi annatmasın. Demiri bän tanıyêrım pek islää. Ama gelän perşembä günü brakmamışsın. Demir pek akıllı, gözäl, girgin çocuk. Demirä verecez baaşış. Demir gelän afta gelecek genä Tatlı Dil grupasına. Bak, ne kadar çok şeylär. Demir küçücük uşaklar, Demir 4 yaşında. Demir pek tatlı lafeder gagauz dilindä. Pek gözäl şiir annadêr. Hem dä pek yakışıklı bir çocuk. Hem dä pek yakışıklı. Onun bir kakusu var. Var mı senin kakun, Demir? Wow. Kakunun adını sölä bakalım bana. Liza, ölä mi? İslää, Demiri pek zeetlemeyelim. Demir akıllı, gözäl, girgin bir çocuk. Bravo, Demir, bravo, Demir, sana. İslää, sora bakêrız, kim var taa bizdä. Momçaları tanıdık. Katyayı tanıdık, Viktoriyayı tanıdık, Annaylan lafettik. Anastasiya var. Anastasiya. Ha, avşam hayır olsun deyer Anastasiya. Biz işitmeeriz. Ne var, nicä yapalım? Siz işitmeersiniz. Sizin kompüterinizdä bölä bir problemacık var olmalı. Ya bakın, beki kulaklıklar takılı, o kulaklıı çıkarın. Bilmeerim, o sizin ustaya gösterin kompüterinizi ya da telefonunuzu. Sora Nastya var. Nastya kim? Nastya. Aha, Nastya, Nastya, Nastya burada. Hadi Nastya, tanıt kendini. Benim adım Nastya. Ben uşak başçasına giderim. Lafet gagauzçaya katıldın mı, Nastya? Katıldık. Lafet ben Söyle. Katıldık mı Lafet gagauzçaya? Video yolladık mı? Yolladık. Yolladık, bilerim. İslää, söyle, taa ne sölemää isteersin? Ben para kavetini Hazırlık grupasına gidersin sen. Sen hazırlık grupasına gidersin. Pek islää. Pek islää. Sora kim var taa? Kimä taa söz vermedim bän? Ukrainadan bizim dostlarımız var, gagauzlarımız var. Ukrainadan. Bakalım, kim var Ukrainadan? Ukraina. Добрый вечер, Украина. Avşam hayır olsun. İki kardaşçık var, iki kardaşçık var Ukrainadan. Onnar birazçık yufka lafederlär, onnar Kievdän katılêrlar. Onnar sesleerlär bizi taa çok. Herbir programamıza da katılêrlar, sesleerlär. Sora Avramoglu var. Bakalım, Avramoglu. İra? Ben Kristina, ben üürenerim ikinci klasta. Başküü. Başküü kasabasında, Başküüyündä mi? Da. Başküüyündä şkolaya gidersin, ikinci klasta üürenersin. Pek islää, Nastyayı da, Kristinayı da biz tanıyêrız. Kristina da katılêr bizim Ana dilim tatlı bal grupasının Tatlı dil klubuna, birazçık karışık söleerim ama o da katılêr programalarımıza, saa olsun. İslää, uşaklar, taa var mı? Kiminnän taa tanışmadık? Daşa geldi. Daşa geldi. Daşa. Daşa, avşam hayır olsun, aç sesini, tanıt kendini, Daşa. Burada Galina var. Galina bizim üüredicimiz mi? Galina, sizsiniz mi? Galina var burada. Ben, ben. Aha, buradayım. Galina bizim üüredicimiz, bizim yazıcımız. Sizä masal yazêr, türkü yazêr, sizä şiirciklär yazêr Galina üüredicimiz. Pek islää, uşaklar. Şindi Daşaylan lafedelim mi, Daşa? Daşa, aç kameranı. Daşa olmalı anasının adı mı? Annamadım, bakalım. Daşa. Daşa sesi kapadı. Tanya var burada. Tanya, buyur, sana söz verelim. Tanya. Ne oldu çok? Daşaylan Tanya. Daşayı görerim, Daşayı tanıdım. Daşa, tanıt kendini. Zaman hayır olsun. Sölä. Avşam hayır olsun. Ah, bu kızı da tanıdım. Bravo, bravo, bravo. Aha, tanıdın kendinizi. Adını, familiyanı sölä. Benim adım Nastya. Taa bir kerä. Benim adım Nastya. Nastya, nerelisin, Nastya? Bän evdä. Nereli, nereli? Angı küüdänsin? Bän Moldovada. Bilerim, ama angı küüdänsin? Benim küüyüm adı Avdarma. Bravo sana, oldu şindi, bravo sana. Kaçıncı klasa gidersin? Bän giderim ikinci klasa. Oo, büük kız, bravo sana. Sän bizdän velosiped kazandın mı geçän kerä? Sizä genä verecäm jurnal nomerleri, angıları sizdä yok, bän onnarı verecäm sizä. Hadi şindi birazcık düşünelim. Hadi şindi düşünelim, uşaklar. L bukvasından başlayan beş laf söleyelim. Hadi. L ilän başlayan beş laf. Lelek. Lelek. Lelek dedik. Bravo, taa. Lale dedik. Bravo, taa. Lana, lelek, lale, laf. Laf. Bravo. Bravo, bravo, laf. Taa var mı? Lana. Lana dedik. Lüzgar. Lüzgar. Bravo, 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 bravo sizä. Bravo sizä. Şindi bakalım. S bukvasından, S. S bukvasından başlayan beş laf. Buyurun. Saç. Saç. Bir oldu. Saç. İki. Su. Su. Bravo. Gözäl. Taa. Sıçan. Sıçan. Bravo. Sığırcık. Soğan. Taa var, çok var. Aferin. Hadi bakalım, Ö bukvasına. Ö. Ö bukvasına bakalım mı? Ö. Hadi bakalım. Bir. Ördek. Bravo. Ömür. Örnek. Örnek. Bravo. Ördek. Örnek. Ömür. Taa. Yorgan. Yorgan o, yor. Yorgan o, yor ama ne? Yorgan. Неправильно. Yorgan yanlış, yorgan yanlış. Ne dedik? Öpücük mü? Örtü. Örtü, bravo, oldu, oldu. Bravo, örtü, örtü. Krışa, ölä mi? Evin örtüsü. Bravo sizä, aferin sizä. Ne kadar akıllı uşaklar toplanmış büün buraya. Hadi bakalım, uşaklar, te bura, te bu ne, uşaklar? Te bura ne? Tekerlek. Tekerlek. Te bu ne? Te bu ne? Beygirin yavrusuna ne deeriz, uşaklar? Beygirin yavrusuna ne deeriz? Kulun. Bravo, bravo, çocuk, bravo. Kulun, dooru. Te bu ne? Yılan. Yılan. Gözäl. Te bu? Ç ilän başlêêr. Ç, ç. Çölmek. Aferin sizä. Bu? Kazan. Ya bu? Akıllı uşaklara. Aferin akıllı uşaklara. Uşaklar, bän şindi sizä taa bilmeycelär okuyacam. Siz sesläyin. Annaştık mı? Okuyêrım. Okuyêrım. Aa, durun, bän bunu açayım sizä. Taa vakıdımız var. Sekizi. Şindi açacam sizä. Bekleyin. Siz o vakıda kadar annadın. Kim şiir biler, annatsın. Bän. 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 Annat. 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 Anastasiya annadêr. Hadi başla. Bän türkü isteerim. İslää, sän dä türkü, beklä sıranı. Hadi. Hadi, kim, kim şiir annadêr? Hadi, annat. Çeket. Ne oldu? Hadi. Hadi. Sölä, bän yazacam, hadi. Yer, doymêr. Gider, gider, gelmeer. Aha. Bakın, dostumuz bize bilmeyce söyledi. Taa bir kerä söylä, Katya. İi, ii doymêêr. Gidi, gidi, gelmeer. Nasıl? Hadi bakalım. İyer, iyer, doymêêr. Gider, gider, gelmeer. Ne bu? Gider, gider, gelmeer. Ne bu? Ya, düşünelim. Kuzu. Tütün. Tütün. Saat. Vakıt. Gün. Vakıt diil. Aha. Ne o acaba? Bän dä bilmeerim, uşaklar. Vakıt. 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 O kupçor. Zaman. Gider, gider. Zaman. Zaman mı? Neymiş o, dostlar? Kim biler? Ha? Kuzu. Katya, bilmeerim. Katya, sen söle. Yılan. Saat mı, Katya? Yılan. Yılan. Katya, neredesin? Yılan. Kupçor. Neymiş, Katya, sölesene. Bal verir. Yılan. Gece de bal verir. Ha? Yılan. Katya nerede? Katyayı görmeerim. Katya, lafetsene. Katya burada, burada. Orada ses geler da onun sesi işidilmeer. Hadi şimdi susun, Katya sölesin bakalım neymiş o, biz bulamadık. Hadi, Katya. Soba. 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 Taa bir kerä söle. Bravo. Taa bir kerä söle, Katya. Bilmeyceyi taa bir kerä sölä. İyer, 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 iyer doymêêr. Gidi, gidi, gelmeer. Aa, iyer, iyer. Ne iyer soba, uşaklar? Ne iyer soba? Odun. Odunları iyer. Odun. Odunları iyer. Hep doymêêr. Dooru. Gider, gider, hiç gelmeer. Tüter, gider. Dooru mu? Tütünü gider, gider, gelmeer. Pek meraklı. Çok saa ol, çok saa ol, gözäl kız Katya, çok saa ol. Şimdi bakalım, taa bir bilmeyceler söleyelim. Çiçektän çiçää gezer, bizä tatlı bal verer. Arı, kuan da deeriz, kuan da deeriz, arı da deeriz. Kuan. Tabii. Sesleyin, sesleyin. Sesleyeriz, susêrız. Bizim evin üstündä pita asılı göktä. Ay, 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 bir pita gibi asılı. Bizim evin üstündä pita asılı göktä. Ay, dooru. Taa bir. Gözsüz, elsiz, ama resimneer. Gözü yok. Pençere. Pençere. Ayaz. Ayaz. Dooru dedi kimsä. Ayaz. Göz. Ayaz. Dooru. Gözsüz, elsiz, ama resimneer. Pek dooru. Sora bakalım, taa ne var burada? Bimbiyaz o sakallı, pek sever uşakları. Ayaz. Ayaz geldi. Hadi bakalım, taa var iki. Hadi onnarı da söleyelim. Kışın raat ona heptän. Brakılêr o imektän. Parmaanı imeer saklı. Taa yazdan ani ballı. Ayı. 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 Ayı ne yapêr? Ayı kışın ne yapêr? Uyêr. Uyêr. Ayı kışın uyêr. Parmaanı imeer, uyêr. O yazın çok iyer, çok iyer, olêr yaalı. Sora kendi yaayınnan beslener. Acıkmêêr, bütün kış uyêr, beener uyumaa. Tabii, bakalım, uşaklar. Bölä çemrek işleer, renkleri yenileder, daaları boyêr biyaz, sän bilersin bu? Ayaz. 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 Aferin sizä, uşaklar. Şindi bizim vakıdımız biter. Uşaklar, eer beendinizsä büünkü günümüzü, her perşembä günü saat 7-dä hep bu sılkadan var nasıl giräsiniz bizimnän buluşmaa. Başka üüredicilär dä sizinnän çalışêr. Türlü temalar işleeriz. Buyurun, gelin bizim tatlı dil klubumuza. Annaştık mı? İslää. Bän işitmedim, ne kadar saatta. Saat 7-dä. Ne kadar saatta yannış sölemää, Nastüşka. Saat kaçta lääzım sormaa? Bän işitmedim, saat kaçta? İslää mı, Nastüşka? 7-dä. İslää, Demir dä katılacak. Dooru mu, Demir, bundan sora? Hoşça kalın. Bravo. Saalıcaklan, Çeşmeköy, saalıcaklan, Maydan, saalıcaklan, Haydar, saalıcaklan, Beşgöz, saalıcaklan, Moskva, Ukraina, Kiev. Kalın saalıcaklan. Gelän afta genä saalıcaklan. Saalıcaklan, uşaklar. Demir, saalıcaklan, Demir. Saalıcaklan. Saalıcaklan.